Pathian humhimna kan dawng a, kan lawm e. Lalpan hun a hawng a ni. Amen. Hallelujah. Kanaan ram a sawn a, rawktute kan titlawm dawn a ni. Pathian thu hmun khat a ni. Ka chhiar lo a, ka sawi mai a. Johana bung 8 chang 32-ah chuan, Thutak in hria ang a, thutak chuan bawih a ban ang che u, a ti a ni. Johana bung 8 chang 32-ah, Thutak in hria ang a, thutak chuan bawih a ban ang che u, a ti a ni. Kan Pathian thusawi Lalpan kan za tan malsawm rawh se. America ramah khuan mihang sal neih duh leh duh lo an inṭhen phawk mai a. Abraham Lincoln-a te lam pang chuan mihang sal neih an duh tawh lo va, mahse a then phawk chuan mihang sal la neih an duh a ni. Chumi avang chuan indona nasa tak mai a chhuak a, ram chhung an inbei nasa em em mai a. Nimahsela, mihang sal chhuah duh Abraham Lincoln-a te lam chu an tawrh a nasa. Tunah hian a hniam zawkah kan ṭang mek a ni. Pathian hi kan lamah a ṭang tak maw tiin a zawt a ni. Pathian kan lamah, Pathian min zawt. Keimahni zawk hi in-check tur kan ni. Keimahni zawk hi Lalpa lamah kan ṭang a nih chhung chu Pathian chu kan lamah a ṭang, a ti a, Lalpa chu kan lamah a ṭang. Kan nun leh kan chhungkua pawh indona kan bei a, kan indona, indona ṭha kan bei niin kan hre ṭhin si a. Mahse a chang chuan hma kan sawn lo riauin kan hria a. Engati nge sual hi kan umkian theih loh le? A tu zawkah kan ṭang le tih ngaihtuahna te pawh kan nei ṭhin. Lalpa kan lamah a ṭang tak maw tih te kan inzawt ṭhin a. Nimahsela, a chhanna tur pawh khi chu, Lalpa hi kan lamah a ṭang em tih inzawh a ngai lo. Keimahni zawk hi Lalpa lamah kan ṭang a nih chhung chu Pathian chu kan lamah a ni. Hallelujah! Chuvang chuan kan chhungkaw sual kan titlawm dawn. Vana an tih angin leiah kan ti ve dawn. Chu chu keimahni leh Pathian inkar check ila. Keimahni leh Pathian inkarah min tibuaitu a awm em in-check ila. Keimahni zawk hi Pathian lamah kan ṭang a nih chuan, Lalpa chu kan lamah a ṭang a ni, Lalpa chu kan lamah a ṭang. Tichuan, chu indona tlangval pakhat Satan chu a chhuak a, a chhungkua hian a nu chu a lo hmu a, chhungkua chuan khawte ram tam takin sal a lo la nei reng mai a. Satan Satan chuan a la nei a ni. Pakhat mah a nei tawh lo a, thutak hriat, sual thiltihtheih a tawp ṭhin a ni. Kan bul lawk Burma ramah thil thleng a awm. Burma ramah sawrkar rawng takin ro a rel a, kan hria a ni. A rawng em em mai, mipui a awp bet a, sual takin an chungah ro a rel vek mai a ni. Chutiang rorelna sual tak mai chu Burma mipuiin an duh lo ta a. Tichuan inthlanpui a rawn thleng a, chiang takin Burma sipai sawrkar chu a tlawm a ni. Nimahsela, chu sipai sawrkar chu tlawm tawh mah se, a theih chhung chu rorel chu an inhnehsak tawh a. Chuti chung pawh chuan a theih chhung an chungah ro la rel a tum a ni chu a ni. Burma sawrkar hi kha hi a ni kha. A theih chhungin rorel a tum a ni chu a ni. Mahse, Burma ram pen chhuah nasa hi kan hmu hial e. Burma mipuite chuan kan ram a ni lo, sak a ni lo. Keimah Thil theih tak pawh a ni lo. Sual chuan a lal. Hallelujah! Thlarau Thianghlim Pentecost, Isua hmu tur a ti a ni. Hallelujah! Home pakhat Aizawlah mi 300 vel an awm a, tichuan Covid chu home-ah chuan a lut a ni. One, two a nih chu. Damdawi an dam a. Engati nge Isua hi one, two? Pathian in em em mai a, an home, an quarantine-na hmun, an phal lohna chuan ka zu thleng dawn. Keimah zawk khan a ni dawn a ni lo. Chutiang te chu indona, Lalpa indona a ni a, in chhungkua, Lalpa. Isua Lalpa ni tak tak lo ni ang.